ꓔꓲ ꓟ ꓠꓯ ꓞꓲꓼ ꓟ ꓠꓲ ꓔꓯ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓓꓳꓹ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓐꓽ ꓢꓴ ꓪꓴꓸ ꓜꓲꓽ ꓟ ꓚꓬꓸ ꓓꓳꓽ ꓢꓴ꓾ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓗꓪ ꓳꓸ ꓡꓱꓸ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓻ ꓓꓴꓽ ꓓꓴꓽ ꓡ ꓢꓴ ꓟꓶꓽ ꓦꓲ ꓡꓰ ꓟꓶꓽ ꓦꓲ ꓡꓰ ꓓꓵꓽ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓪꓰ ꓔꓯ ꓤ ꓠꓴ ꓫꓳ ꓡ ꓤ ꓛꓲ ꓣꓴ ꓟꓽ ꓐ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓔꓳꓸ ꓣꓱꓽ ꓔꓯ ꓓꓳꓹ ꓣꓱꓽ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓪꓴꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓓꓳꓼ ꓘꓶꓸ ꓙꓳ ꓥ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓕꓳ ꓓꓯꓽ ꓢ ꓟꓬꓱꓽ ꓓꓳ ꓤ ꓥ꓿ ꓓꓳꓹ ꓟꓽ ꓓ ꓐꓯ ꓓꓳ꓿ ꓕꓲ ꓪꓴꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓲ ꓥ ꓪꓴꓽ ꓔꓳ ꓓꓯ ꓠꓽ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓗꓶꓸ ꓝꓲꓸ ꓓꓯ ꓠꓽ ꓧꓶꓽ ꓛꓲ ꓓꓯ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓓꓯ ꓡꓰ ꓥ ꓪꓴꓸ ꓞꓳ ꓧꓪꓽ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓔꓳꓸ ꓙꓵꓽ ꓞꓳꓹ ꓓꓯ ꓶꓻ ꓓꓽ ꓮ ꓔꓳꓸ ꓔꓶꓸ ꓛꓵꓽ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓓꓯ ꓶꓻ ꓓꓽ ꓥ꓿ ꓔꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓥ ꓔꓯ ꓫꓵꓽ ꓠꓻ ꓓꓴꓽ ꓓꓴꓽ ꓢꓲ ꓮꓽ ꓕꓽ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓓ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓔꓳꓸ ꓫꓵꓽ ꓓꓯ ꓶꓻ ꓓꓽ ꓥ꓿ ꓔꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓥ ꓮꓸ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓙꓵꓽ ꓞꓽ ꓗꓪ ꓚꓸ ꓣꓷꓠꓸ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓟꓲ ꓣꓷꓠꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓣꓱꓽ ꓥ꓿ ꓓꓳꓻ ꓟꓽ ꓓ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓚꓸ ꓣꓷꓠꓸ ꓓꓳꓻ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓔꓲ ꓪꓴꓽ ꓟ ꓠꓲ ꓠꓯ ꓞꓲꓼ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓓꓯ ꓓꓻ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓘꓵꓽ ꓘꓵꓽ ꓟꓽ ꓓ ꓘꓵꓽ ꓝꓲ ꓡꓰ ꓔꓳꓸ ꓣꓱꓽ ꓓꓯ ꓓꓳꓹ ꓥ꓿ ꓦꓲ ꓟ ꓗꓸ ꓠꓽ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ ꓓꓯ ꓔꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓚꓸ ꓣꓷꓠꓸ ꓓꓳꓻ ꓓꓽ ꓡꓰ ꓛꓲ ꓛꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓛꓲ ꓔꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓠꓲꓽ ꓟ ꓟ ꓠꓯ ꓞꓲꓼ ꓘꓳ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓢꓯꓼ ꓢꓯꓼ ꓔ ꓓꓴ ꓢꓲꓽ ꓟꓽ ꓙꓬ ꓢꓲꓽ ꓙꓽ ꓬꓲ ꓐꓶꓹ ꓙꓳ ꓡ ꓝꓲ ꓢꓴ ꓠꓯ ꓞꓲꓼ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ ꓓꓯ ꓢꓲꓽ ꓙꓽ ꓟ ꓡꓳ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ ꓓꓯ ꓚꓸ ꓣꓷꓠꓸ ꓓꓳꓻ ꓓꓽ ꓥ꓿ ꓔꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓚꓸ ꓣꓷꓠꓸ ꓓꓳꓻ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓢꓲ ꓛꓬ ꓛꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓛꓲ ꓗꓷ ꓓꓳꓻ ꓓꓽ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓡꓲ ꓧꓹ ꓡꓶꓸ ꓜꓽ ꓓꓻ ꓫꓵꓽ ꓔꓲ ꓪꓴꓽ ꓥ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓕꓽ ꓕꓲ ꓙꓵꓽ ꓟ ꓐꓱ ꓬꓰ ꓠꓯ ꓡꓳꓹ ꓬꓯꓼ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓠꓬꓲ ꓔꓲ ꓟ ꓠꓯ ꓞꓲꓼ ꓥ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓗꓪꓸ ꓙꓵꓽ ꓟ ꓛꓳꓽ ꓡꓶꓸ ꓟ ꓥ ꓟꓶꓽ ꓞꓹ ꓡꓱꓸ ꓦ ꓡꓶꓸ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓫꓵꓽ ꓚꓬꓸ ꓓꓳꓻ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓔꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓓꓯ ꓞꓲꓽ ꓔ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬꓲ ꓦꓲ ꓟ ꓖꓼ ꓢꓴ ꓪꓴꓽ ꓓꓯ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓢꓲꓽ ꓛꓵꓽ ꓛꓵꓽ ꓢꓴ ꓐꓶꓽ ꓔꓲꓹ ꓪꓴꓻ ꓐꓴꓽ ꓤ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓢꓴ ꓦꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓐꓶꓽ ꓔꓲꓹ ꓤ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓫꓵꓽ ꓦꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓗꓪ ꓚꓸ ꓓꓳ ꓕꓴ ꓥ ꓛꓳꓸ ꓛꓬ ꓡ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓣꓳ ꓚꓸ ꓓꓳ ꓕꓴ ꓬꓰ ꓞꓲꓼ ꓖꓶ ꓞꓲꓼ ꓓꓽ ꓥ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓗꓳꓹ ꓓꓵ ꓗꓪ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓞꓲꓼ ꓓꓽ ꓥ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓳ ꓟꓽ ꓚꓳ ꓬꓲ ꓛꓬ ꓡꓰ ꓞꓲꓼ ꓣꓳ ꓡꓱꓼ ꓓꓽ ꓥ ꓚꓸ ꓓꓽ ꓥ꓿ ꓔꓲ ꓟ ꓠꓯ ꓞꓲꓼ ꓟ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓟꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓳ ꓓꓲ ꓔꓯ ꓖꓸ ꓓꓵꓽ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓔꓲ ꓟ ꓪ ꓔꓯ ꓠꓯ ꓞꓲꓼ ꓔꓲ ꓪꓴ ꓔꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓦꓲ ꓡꓳ ꓓꓳꓽ ꓠ ꓔꓳꓸ ꓥ ꓐꓯ ꓔꓴ ꓠꓯ ꓔꓲ ꓟ ꓟꓽ ꓥ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓓꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓓꓲ ꓓꓳꓽ ꓠ ꓔ ꓐꓳ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓯ ꓞꓲꓼ ꓒꓶꓹ ꓦꓴ ꓥ ꓔꓲ ꓙꓳ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓯ ꓞꓲꓼ ꓢꓲ ꓒ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓓꓳꓽ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓓꓳꓽ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓙꓳ ꓡꓱꓸ ꓓꓳꓽ ꓪꓰ ꓝꓲ꓿